A chathraiche, a mhnathan 's a dhaoine uaisle. Dè dha-rìribh 's a tha seo sa mholadh? Gu cinnteach, chan eil e cho sìmplidh 's a tha e a' coimhead. Tha againne ris a' cheist a chur oirnn fhèin an toiseach. Dè th' ann an togail? Cò tha a' faighinn an togail? Agus nas cudromaiche, cò tha a' dèanamh an togail agus càite? Uill, a chàirdean, 's e sinne, a' chlann, no an leanabh, a tha a' faighinn an togail. Bho thèid a bhreith gus a bheil comasach a thighinn beò air na sgilean sòisealach againn fhèin. Chan eil sinn ge-tà eadar-dhealaichte bho neach sam bith a tha san rùm seo, no a-muigh an siud. Cuimhnichibh gu bheil an neach as motha san t-saoghal beag uaireannan, beag uaireigin, agus an urra ri pàrantan. Leis sin, 's e pàrantan a tha a' dèanamh an togail, agus far am bi am pàrant, bidh a' chlann. Tha e nàdarra gum bi pàrantan ag iarraidh togail as fheàrr a thoirt do chlann. Dè na rudan a tha cudromach airson deagh togail ma-thà? Innsidh sinne sin dhuibh. An toiseach, feumaidh leanabh tèarainteachd, biathadh, tòrr mòr gaol agus ciosagan. Ach tha e cudromach cuideachd gum faigh leanabh eòlas cho farsaing 's a ghabhas air iomadh seòrsa cuspair agus gum faigh a h-uile cothrom aca rudan ùra fheuchainn. Tha a h-uile uair am beatha duine òg uaireannan cudromach airson iad fhèin ullachadh agus a h-uile sgil luachmhor airson eòlas a cheannach dhaibh. Seo an t-eòlas air am bi iad a' tarraing airson a' chòrr am beatha. Ach chan eil na cothroman ann an togail seo a thoirt do chlann no leanabh air an dùthaich. Dè tha san dùthaich? Tha sinn dualtach a bhith a' smaointinn gu bheil an dùthaich mar àite iomallach agus sa mhòr-chuid de sheaghan tha sin fìor. Tha sinn cuideachd dualtach a bhith a' smaointinn gu bheil na h-eileanan mar àite iomallach, agus gu ìre tha iad iomallach, ach tha àitean air tìr-mòr gu math nas miosa. Thèid thu gu Inbhir Nis à Leòdhas ann an uair a thìde, leth-uair a thìde air plèana, ma tha airgead gu leòr agad. Ach ma tha thu an Sgobhairidh, tha 3 uairean de rathad cam, cas agus cunnartach agad gus am bi thu a' ruighinn baile mhòr. Chan eil an togail air an tuath ach rud a tha cunnartach, cosgail agus le glè bheag de chothroman, an taca ri a' bhaile mhòr. Chan eil seo math airson an togail. Ma tha e nas fheàrr a bhith leanabh a thogail air an dùthaich na sa bhaile mhòr, carson a tha a' mhòr-chuid de dhaoine a' fàgail na sgìrean ma-thà? Tha a' mhòr-chuid de dh'òigridh a chaidh an togail air an dùthaich a' dèanamh air na bailtean a' chiad teans a gheibh iad. Càit an robh muinntir nan eilean san t-seachdain seo ma-thà? Càit eile ach a' seinn 's a' dannsa aig cuirm bliadhna Comann Leòdhais 's na Hearadh? Ach chan e cùis social Nis no ann an Tairbeart a th' ann, ach baile mhòr Ghlaschu. Chuala mi gun robh e math. Tha ar caraidean à Sgoil MhicNeacail a' cumail a-mach gu bheil coimhearsnachdan air an dùthaich taitneach agus tlachdmhor a bhith a' tàmh annta. Chan eil sin ag ràdh gu bheil iad nas fheàrr airson a bhith a' togail chloinne no leanabh. Carson a-rèist tha daoine a' dòrtadh a-mach às na sgìrean sin? Ma tha thu airson tomhas fhaighinn air dè as fheàrr, chan ann airson na pàrantan a dh'fhaighnicheas sibh. Tha an àireamh-shluaigh de dhaoine a tha a' fuireach san dùthaich agus dha-rìribh togail a' chloinne air sìor a dhol sìos. Nach eil Comhairle nan Eilean agus Comhairle na Gàidhealtachd a-rithist am beachd iomadach sgoil a dhùnadh? Carson? A chionn 's nach eil clann gu leòr gam frithealadh. Carson? A chionn 's nach eil cothroman ann agus airson nach eil miann aca fuireach. Carson? A chionn 's gu bheil e nas fheàrr leanabh a thogail na baile mhòr, chan ann ann an dùthaich. Tha aithris mòr a' cluinntinn san deasbad seo, agus gu dearbh sna naidheachdan mu dhroch staing na h-eaconamaidh. Cha ghabh a dhol às àicheadh gur e rud chudromach, eagalach a th' ann. Aig an àm sin, tha na sgillinnean a th' anns na sporain againn an rud a bu phrìseile a-nis. Tha e dearbhte gu bheil cosgaisean gu math nas àirde an dùthaich. Chan eil agad ach a chur sùil air Journal Iain Ghròt agus Gazette Steòrnabhaigh. Chan eil seachdain ann far nach eil na dhùthaich a' trod mu chosgaisean a' chonnaidh. Na h-Uibhistich ag èigheach mu nach eil na h-aiseagan gu leòr ann, na Barraich a' trod nach eil biadh san sgeilpean sa Cho-op, agus muinntir Steòrnabhaigh a' gearan gu bheil prìs Persil san Tesco Steòrnabhaigh fada na b' fheàrr na Tesco Inbhir Nis. Nise, tha iad glè cheart a bhith a' gearan mu na nithean cothromach seo, ach dè 's urrainn iad a dhèanamh mu dheidhinn? Chan urrainn tòrr. Agus thuig iad, mar a thuig gu leòr roimhpe, gu bheil e fada na b' fheàrr dhaibh togail orra agus a' mhòr-chuid de chloinne a' togail sa bhaile mhòr. Tapadh leibh.